Appíng kumpa sudung ajon kíríngé, silo ngo léngkanyé two step verification, jitu ngoluk aké YouTube channel lok légangé. So odok légangé, prothome nolu jikunu mobile lok duné Google browser ya Chrome browser dém open na, ba nolu direct YouTube Studio dém sin open na, YT Studio dém apps dém download gela. So nolu Google lo search lang YouTube Studio, okay? YouTube Studio émna nolu Google lo search namor pisot nolu odo search button lo click lang. Aru search button lo click nam loge loge, YouTube Studio émna click nam loge loge, so ngo supak léngkanyé, ayop nolu step by step katé lulangka, karon two step verification dé imílo pak no custom thumbnail upload layé, no jikunu customize layé nok channel dé. So nolu click lang, YouTube Studio émna official website dé click lang, okay? YouTube Studio émna click nam loge loge sé nok channel lok dashboard dé sémpé openyé. Sé ngokké, kabék dak supak sé channel lo ngokké logo aru sé ngok YouTube channel. Supak sé ngokké channel sé notun é, prai iyat ngokké subscriber kamada, sura anup kuli tak. Gotike anup kuli gela two step verification ipayé. Nolu kabék dak bélo jitu monetization section ko dung, bélok click lang. Okay, supak sé lock ladung, two step verification sém turn on now émna dekha ladung. Gotike sé two step verification sém ipayé. Odo paké ngoluk channel dé viralyé, ngoluk video dé ami kolop gison sé, ammé ngoluk channel dé kahana lenyé. Gotike bélok supak turn on ém kobok no click payé. Bélok click nam loge loge eneka eta interface nok agot khul khabo, nolu continue do click lang. Okay, continue do click namor pisotei eneka interface tu open hobo. Gotike heitu khub guruttopurno, ayo mami sul gera. Aru supak kabék dak ST Yong, sé ngokké channel lok aminé, aru kegaot kabék dak sé ngokké Gmail, aru supak so ngokké jitu sé YouTube account sém kuli dak do, jitu Gmail dém kuli dak do, jitu ngo password ko bonai ka, aru password dém so ngo supak alík payé. Gotike so password dém alík namor pisot ngok channel dé loginyé, aru login namor pisote ngo two step verification dém ilayé. Gotike ngo supak password dém nílík takbo, aru nílík namor pisot nolu sé next émnam option so click payé. Okay, next do click nam loge loge eneka eta interface nok agot khul khabo, iyat okoman homoi lobo. Okay, supak kabék dak Realme 7, ngokké sé model number, two step verification nolu kamílo Realme 7, sé ngokké mobile dok amin dé sin lendak, aru supak nolu continue dok simply nolu click lang. Okkom sin ilagima, just Realme 7 dé continue dok nolu click lang. Continue dok click nam loge loge supak nolu YouTube channel lok link na duné mobile number, jitu mobile number dém so nolu alík payé. Aru édé mobile number do khub édé mobile dé soli lu payé, message giya payé, recharge ka payé, karon édé message do OTP giyé. Gotike sé ngokké channel dém kuli nané mobile number dém ngo so alík dung, aru supak sé duta option dung, call, phone call aru text message. Gotike text message do click gela nolu send émna option do click lang. Send do click nam loge loge confirm that it is work. Aru supak so OTP ko giyé, jitu mobile number nok nílík na mobile number do OTP ko giyé. Gotike sé OTP ngokké gara kubo, sé OTP sém so copy gela supak paste líkyé. Okay? OTP alík takbo. Gotike nolu sin agi OTP dém alík suga next émnam option do click lang. Next émnam option do click nam loge loge, kekba ku Realme 7 nok model number do gute nok, édé lenyé, so turn on so click lang. Okay? Turn on so click nam loge loge simple 1 minute ya 2 minutor bhitorot nok channel dé approve hoi gol. Supak sé kato, two step verification active. Supak nok channel dé aika.